Zaman hayır olsun, saygılı seyredicilär. Efirdä "LAFedelim" büük kanalın programamız. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr bir genç olan aşçı Andrey Mutaf, angısı bizä geldi Çok Maydandan. Andrey, hoş geldiniz bizim programamıza. Pek sevineriz, ani bölä genç musaafirlerimiz var. Ani gençlär, bakmayarak büünkü zor vakıtlara, bir şeylär üzä çıkarêrlar, savaşêrlar bir şey yapmaa, sevindirmää ortalıı, kendilerinä dä eni-eni proektleri üzä çıkarêrlar. Çünkü bilerim, ani siz bir büük bir proektin avtoruysunuz, onun öndericisisiniz, hem prodüser, hem başka-başka işleri yapêrsınız o proektä, "Вкус Гагаузии", ama onun için biz taa detallı açacez. Şindi sizä hoş geldiniz deerim. Saa olun, saa olun. A nicä buldunuz büün ava? Büün o kadar gözäl ava ki, sanki deyim, bu musaafir geler dä o kadar gözäl ava da onunnan barabar geler, pek sevindim. Bu bir gözäl bir, nicä demää, signal yukardan, ani sanêrım, ani hepsi sizdä dä olacek islää. Avalar sıcaklanmaa çekettilär, ama diil vakıtında, lääzım taa da suuk olsun, lääzım kar yaasın. Nasıl bu vakıtta? Andrey. Bän bir iş isteerim sizä sölemää. Bän kendim dizginceli adamım. Yaşêêrım için Çok Maydanda, ama kendim dizginceliyim. Neredä gitmesem, herlär söleerim, ama bän dizginceliyim. Biraz kestim lafınızı. O zaman başlayalım programamızı. Siz aşçıysınız. Bu bölä bir anılmış bir zanaat, angısını her zaman hep adamnar ileri giderlär bu zanaatta. Makar ki, ani taa çok söleerlär, ani karılar imeklän zanaatlanêr, ama dünnedä en anılmış çok adam aşçı var. Bu sevgi imek yapmasına neredän geler? Küçüklüktän mi? Olsaydı, bilmärdiniz, neredä gitmää üürenmää dä aşçılıı mı seçtiniz? Nasıl oldu? Söleyim bir şey. İmää yapmaa, imää pişirmää insanın içindä verili. Bölä canının ortasında naşey var, ani seni çeker imää yapmaa. Bölä çeker diil prosto gitmää kaynatmaa bir çüven borç da bitti. Ama onu hazırlamaa, gözälcä çanacaa koymaa, bir şey petruşka içkisindän o borçazın koymaa, yanına bir kaymacık mı, ekmecik mi, deyni gözäl vermää o imeyi. Bu insanda lääzım verili olsun içindän. Bendä küçüklüümdän taa vardı içimdä bu iş, ani bän imää isteerim yapmaa. Bän hep, nicä kendimi aklımda tutêrım, hep bän giderim kuhnaya, naşey isteerim yapmaa. Neçin? Bilmeerim. Da isteerdim dä sö. Sora, koneçno, bän düşünärdim, aha, büüyecäm, advokat olacam, büüyecäm, bilmeerim, arhitektor olacam. Da bu iki, işte, profesiya hep aklımda vardı, ani isteerim bu olmaa, bu olmaa, bu olmaa. Ama hep ka içindä varmış mı imää yapmaa, o da aldı yukarısını. Onun için dä пришлось поступать на, naşey isteerim, naşey canım çeker. Da seçtiniz aşçılıı. Именно ölä. A kim sizi üüretti imää yapmaa? İnternettän bakardınız, olsaydı, evdä mi, çeketmedän mamuya gelerdim. Mamu bana pek çok yardım eder. Büünkü gündä ölä. Mamuya sorardım, nicä bölä yapmaa, nicä bölä yapmaa. Yanından bilecäm. Kendi başıma. Küçüklüümdä bizdä internet yoktu. Yoktu ölä, ani. Nicä şindi kompyuteri açtın mı, telefonu açtın, YouTube'da girdin, bastın, yazdın naşey, çıktı sana milyon reţept, milyon. Bölä dä al da yap, ne angısını isteersin. Yoktu ölä. Bizdä telefon da yoktu. Hepsi tefterdä yazılıydı. Da, mamusun aklında hepsi yazılıydı. Yoktu tefter dä pek-pek. Mamusuna sorardım, nicä yapmaa amuru, aha, te bir püskää tuz, birazçık uncaz, birazçık sucaz koyêrsın, karıştırêrsın onu. Всё, birazçık istettim. Karıştı mı, всё, koyêrsın bir tarafa, gelsin kendisinä amur. Da buna yavaş-yavaş iki, üç kerä sordum, уже dördüncü, beşinci kerä уже kendi kafama görä yapêrım. Aha, значит, bän isteerim taa tuzluca, bän koyêrım biraz taa zeedä tuz mu? Bän isteerim, aha, kartofi. А что, если bän ona koyacam taa naşey yanına suan, mantar, bilmäm ne, всё, lääzım olsun вкусный. Bän mantarı beenerim, aha, kartofi dä beenerim. Hep bölä eksperiment büünkü gündä. O zaman sän diilsin o aşçılardan, ani tam reţeptinä görä, sıracıklan. Çünkü var iki türlü aşçı var, bildiim kadar. Kimisi direkt uz gider reţeptä görä, kimisi dä denemeklär içindä. Bän hiç diilim o insan, ne angısı bak reţeptä işi. Hiç nol. Bän yapêrım dadına görä. Bän düşünerim, ani aşçı lääzım pişirärkän imeen dadını baksın. O imeen dadını bilmärsä dä, nicä versin imeyi. Bän ölä düşünerim. İ seçtiniz, okul bitirdiniz, seçtiniz aşçılıı, üürendiniz neredä, angı uçilişçedä üürendiniz? Bän üürendim Çadırlungada, профессиональное училище. На самом деле, üürettilär beni orada pek islää. Ama orada sanêrım, ani kurallara görä siz yaptınız hepsini, orada hepsi reţeptlerä görä. Kurallara görä, reţeptlerä görä, sän orada lääzım da üürenmää. Bän kendi уже, da, bän işledim çok restorannarda. Orada da hep reţeptä görä bu kadar o 350 gram amur, 100 gram tomat sosu, orada 50 gram kartof, 50 gram pirinç, hepsindän gramaj, gramaja görä. Ama bän kendi açan yapêrım, bän gramnara yapmêêrım. Üreenizä görä yapêrsınız. Хорошо, plov yapsam, bilerim, ani один к двум. Bunu bilerim, ama o строго. Onu hepsi biler. Ama ölä deyni gramnara görä нет. O 2 yıl mı, kaç üürendiniz siz? 2 yıl üürendim orada. Oradan sora da 5 yıl işleerim aşçı. Etiştim Germaniya. Germaniyada işlärdim hep aşçı. Ama Germaniyadan ilä gittim Polşaya. Polşada мясокомбинат, domuz kesmä. Bän denedim kendim biraz aar iştä. Orada aşçılık diişik mi bizä bakarak? Başka türlü mü orada prinţiplar? Olsaydı, bütün dünnedä bir türlü mü prinţiplar? Başka türlü. Herbir ülkenin var kendi prinţipleri, kendi istekleri, kendileri bakêrlar, nicä imää, ne imää. Al İtaliya. Oranın kuhnyası вообще başka türlü. Orada gidersin, onnar hamurlan beenerlär imää. Hem dä makaron ölä lääzım olsun, ne ondan gibi. Onnar başkası makaron ölä imeyceklär. Sade kendilerinin. Kendi makaronisi, всё, ondan başka makaron. Biz burada kaynadêrız makaron, kimär kerä koyêrız iki kaşık peenir içinä. Biz beeneriz. Bir italyaneţ imeycek onu. Onnarın kendi aazın dadı var, deersiniz. Da, da. Germaniyada nasıl? Germaniyada... Germaniyada onnar birazçık dingil. Sert. Sert deyelim. Onnar zor, onnarın zor aazın dadını bulmaa. Onnar hepsini iyerlär, onnar fast food da beenerlär. Türklerin dä kuhnyasını beenerlär, italyannarın da kuhnyasını beenerlär. Ayırmêêrlar ani o kadar. O kadar pek ayırmêêrlar. Burada taa kolay o zaman. Angısı kuhnya, ama onnar pek ayırêrlar imeyi. Pek ayırêrlar imeyi. Bän işledim açık kuhnyada. Heptän nicä burada oturêrız, da bän bu tarafta işlärdim. Bu tarafta da durêr müşteri, durêr da bekleer, ne zaman onu imää. Görä yaparkan nasıl yapêrsınız. Da, da, te bän bu ellärlän ekmää tutêrım, keserim, yapêrım, hepsini pişirerim, hepsini ellärlän, перчатки, iki ellärlän. Ama o ekmää içinä, te ekmää tutêrım çıplak ellän, yaanı koyêrım furku, bir şey, instrumentlän. Şipţılarlan koyêrım, da te bir parçacık yaanı taca te telä ellän yapsam onu, te yaanı ellän telä yapsam, всё, onu almaycek. O kadar, o kadar inşeelär, bir detalä. Ama elimdä, ekmek elimdä. Без бумажки, без салфетки, ekmek elimdä. O ayırı bir mentalitet olmuş. Ama yaanıya diidi elim, всё, imeycek onu. Annayamadım da onu. 4 yıl işledim orada, 5, annayamadım da. O mentalitettä lääzım duumaa, bezbelli, o zaman varınca annamaa. Geldiniz, döndünüz evinizä da düşündünüz, ani bir şeylär lääzım burada çekettirmää. Bän bunu уже yarım yıl düşünerim. Yarım yıl düşünerim, hep yazêrım, proekti yazdım adoya. Hep nicä para harcayacam, nicä buna gidecek, neredän bunu bulacam, produkţiyası imiş, kaç мероприятие geçecek, neredä o мероприятие geçecek. Bän bunu yarım yıl hazırlandım. 3 ay düşündüm, 3 ay da yazdım. 3 ay buraya gelecek zaman taa bän hep Germaniyada yalnızdım. Yoktu dostlarım yanımda, bir şey, родные, yoktu yanımda kimsecik. Da пришлось yalnız işlemää türklär arasında, ama ничего страшного. Ama dili dä üürendiniz? Da, dili dä üürendik, nemeţkiycä dä biraz laf ederim. Tabii, üünmäk gibi olmasın. Bir 4-5 yıl içindä sanêrım, ani bir şeylär üürendiniz dil tarafından. Geldiniz, sora nasıl düşündünüz? Nasıl proekt düşündünüz? Из-за того, что yalnızdım, her avşam gitmää evä, yatêrsın, da aklında çevirersin, мечтать edersin. Ne yapacan, nicä yapacan. Lääzım решаться olmaa, sän kalêrsın Germaniyada mı, sän lääzım gidäsin evä mi? Germaniyada var büük para, evdä var az para, ama o ev. Ama çeker dä. Ev her kerä çeker. Da bän bunu düşündüm, düşündüm, nicä yapmaa taa islää, nicä yapmaa taa islää. Da geldi bir vakıt, bitki gün. Bän bilmeerim, evä gelecäm. O gün bilmeerim, evä gelecäm. Şölä bir tıkladı kafamda. Dedim, всё, giderim yapmaa. Toplandım, sumkalar, çıktım da geldim. O kadar hızlı seçtiniz, bölä bir karar aldınız. Kararım, всё, koydum, noktayı koydum da gittim. Dedim, etti, etti. Bıktım. Evä geldim, 3 ay nicä çekettirdim bän burada gezmää, ötää bir yana aaraştırmaa, onu bunu yazmaa, proekti yazmaa. İki afta oldunca biz bu proekti yaptık. Sizä göz- Biz sora bir video gösterecez. Bir video gösterecäklär. O küçük bir video, ama benim büük bir videom hazırlanêr. Biz çok gözäl bir şou yaptık. Şindi bunu taa detallı lafedelim. Proektin adı «Вкус Гагаузии». «Вкус Гагаузии: от поколения к поколению». Bu proektä, bän ne sanêrım, taa çok olacek ölä temalar, ani imeklän baalı, aşçılıklan baalı, sizin ustalıınızlan baalı. Ölä bän annêêrım. Pak ölä diil. Da, imeklän baalı, ama baalı da bizim zanaatçı insannarlan, bizim muzıkantlarlan, bizim yazıcılarlan, artistlärlän, bizim blogerlärlän dä. Bizdä var, Gagauziyada çok, çok hem dä ünlü blogerlär. Bän hepsini, ama hepsini isteerim, gelsinnär benim şouma. Bir araya toplamaa isteersiniz dä yapmaa bir proekt bu tarafta. Bu em bitkisi. Ama hepsi birär-birär, yavaş-yavaş. Ama genä dä bu aşçılıın temelindä kurulacek bunnar hepsi. İmää yapacez. Hepsini imää yapacez. Ama insannara gösterecez, ani bizim muzıkantlar, artistlär, zanaatçılar becermeerlär pak kendi işini yapmaa. Ama geldiinä kufnä, becererlär imää dä yapmaa. Kaarlı adamnara kaarlı. Ani ona diil sade artist, ama ona bizim gibi dä insan, ani imää yapêr. Bizim tradiţionnıy imekleri bilerlär dä yapêrlar da. Siz bu proektä taa çok, dediiniz gibi, halk imeklerini mi ilerletmäk isteersiniz, olsaydı Avropa, dünnenin imeklerindän dä mi isteersiniz? «Вкус Гагаузии». Ölä bakmışkan, sanki Gagauziyanın imekleri gibi pak durêr. Ama halizdän «Вкус Гагаузии» o gagauzların dadı. Beendii imeyi. Gagauzların dadı. Naşı bizim gagauzlar iyelär. В общем, bizim gagauzlar amerikan fast-food da iyelär. Bizim gagauzlar italyan pastası da iyelär, türklerin şaurmasını da iyelär. Bizim gagauzlar, bän izin verirsän, ama hepsini iyelär. Hepsini. Burada yok. Naşı var, naşı yok, iyelär. Onun için dä bän isteerim insannara göstermää bizim gagauzların dadını. Naşı bizim gagauzlar beenerlär imää, naşı gagauzlar beenerlär içmää o imeyin yanında. Annadım. Bilerim, ani bu büük proektin iki payını yaptınız siz. İlk proekt geçti Çadırda reabilitaţion merkezindä, annadıım kadar. Orada ne yaptınız? Orada biz geçirdik çok gözäl bir şou, master-klass şef-povardan hem dä muzıkant Stettan. Barabar toplandınız da ne imää yaptınız? Biz yaptık soğanlı hem plov. Plus uşaklar kendilär yaptılar gevrek. Reabilitaţion merkezindän. Onnar kendilär, 20-25 uşacık. Neredä taa pek, neredä taa az. Hepsi onnar uşakcan. Hepsini topladık bir masaya. Hepsinä gösterdik, nicä gevrek açmaa, nicä gevrek kesmää, nicä germää onu. Uşaklar pek beendilär, kaurduk. İlk olarak da koyduk hepsi imelär gevrek, onca tatlı gibi bir şey geler bizdä. Soğanlı hem plov. Uşaklar hiç yanına diymedilär, ilk olarak gevrek idilär. Zerä kendilär yaptılar. Kendilär yaptı, hem dä uşaklar hıtırdasın beenerlär, ona çipsä benzedii için. Elbetki, uşaklar, sanêrım, ani pek mutlu kaldılar. Hepsi pek sevindilär. Hepsi pek gözäl sevindi. İkinci proektiniz geçti Orizont liţeyindä, Çadırda. O benim için pek apansızdan oldu. Apansızdan oldu. Zerä benim şoum taa bitmedi. Avşamdı, eni işä toplanmaa çekettik, bana zvonit edilär. Zvonit edilär, давай, öbür günä taa bir şou yapacan, master-klass pikniktä studentlerä. Deer, yapabilecän mi, iştirak edebilecän mi? Bän nicä işittim, bän сразу alındım buna, topladım, dediler, insannarı. Operator, profesional operator çaaramadım, ama vardı operatorlar, SMM-lär, angıları telefonundan geldilär, çıkardılar gözäl videocuklar. O video sizä gösterecekler. Onu da şindi biz bakacez. O da pek gözäl geçti. Onu da beendik. Studentlar da beendi. Studentlerä verdik patlıcancık kessinär, soğancık kessinär, O zaman bän bu noktada teklif ederim, hepsimiz bakalım o video, angısını çektiniz maasuz bu toplantıda sizin. Sora biz dönecez genä dä ileri dooru lafedecez bu proekt için. Добро пожаловать, друзья, на наше новое кулинарное шоу «Вкус Гагаузии. От поколения к поколению». И сегодня наша программа, мастер-класс для наших студентов Гагаузии в городе Чадыр-Лунга, в нашем чадыр-лунгском лагере проводится пикник, и мы совместно с ребятами будем готовить шаурму. Но не на обычную шаурму, а мы на костре будем делать куриное мясо, готовить стейки и нарезать, чтобы приготовить вкусную, хрустящую шаурму. Я шеф-повар. Так как вы ж учитесь в турецком лицее, я прав? Прямо шаурма — это то, что нужно. Представьтесь, кто желает, чтоб познакомиться поближе, узнавать друг друга. Меня зовут Эмма. Соня. Соколы Никита. Добрёгла Кира. Ксюша. Ваня. Серёжа. Максим. Саня. Влад. Меня Андрей зовут. Представлю вам моего су-шефа. Я сам представлюсь. Спасибо. Афанасий Афанасьевич. Для вас можно просто Афоня. Ну, Андрей, в общем, всю концепцию рассказал, а нам пора уже приступать к делу. Спасибо большое за внимание. Так как у нас пикник, у нас есть подручные средства. И первое правило на кухне — мыть руки обязательно. Почему? Во-первых, мы будем работать руками с едой. Да. Ребят, наши студенты справляются с капустой очень хорошо. Их даже учить не надо. Подожди, я такого все начну резать. Не торопись. Ребят, теперь у нас конкурс резать лук. Задача. Самая главная задача. Нужно резать полукольцами и тоненько. Потому что, если толстый лук будет, то в шаурме никому оно не понравится. Так, ребят, никуда не торопимся, аккуратненько режем. Ребят, давайте я вам подскажу, как лучше всего держать нож. Давайте. Санёк. Палец нужно держать вот так. Ребят, специально для Ксюши я принёс вот такой ножик с зубками. Это вообще ножик для хлеба. Но оно идеально подходит для нарезки помидоров. Попробуй с этим, пожалуйста. Правильно, молодец. Режь, не нажимай, только... Saalık, saalık bizim yaşayannara, bizim Gagauz topraklarında. Şindi gençlerä türlü bir parça. İlk oçered bir olsun. Uşaklar büüsün, biz büüyelim. Hepsindä olsun. İslää bir semäcı, hem dä düz yolcuyuz. Adam da adam, karı da karı. Bunu da söledi bizim председатель. Вкус Гагаузии, спасибо! Как тебе сегодняшнее наше мероприятие? Был ли для тебя полезен мастер-класс от наших поваров и твоих впечатлений? Да, мне очень понравился этот пикник. Я очень люблю готовить. Мне очень был полезен этот мастер-класс. И спасибо вам большое. Gördüümüz kadar, uşaklar pek mutlu kaldılar bu proektinizdän. Kendilär dä bölä bir şey, kendileri denedilär. Ani nasıl aşçı olmaa, taa yakından tanıdılar. Ne cuvaplar geldi onnardan sizä? Çok soru oldu. Pek çok soru oldu. Neçin bunu bilä yapêrız? Bunu bilä yapêrsak olacek mı? Ne kadar lääzım üürenmää deyni, sizin gibi usta olmaa. Neçin, bizdän olabilecek mi? İstärsän olacek mı, olmayacek mı? Bilä gibi sorular çok oldu. Ama bizim gagauz uşakları pek akıllı uşaklar. Hepsi geldilär, hepsi ölä внимательно sesledilär, baktılar. Hepsi sorulara cuvap verdim. Hepsini dä sanki annadılar. Taa çok kızlar mı, çocuklar mı sorardı soru? Taa çok kızlar sorardı. Kızlar çünkü kızlara taa interesli. Çocuklar birkaçına interesli, öbürlerä diil pek. İştä siz üürendiniz aşçı, grupanızda taa çok kızlar mı vardı, çocuklar mı? Opa. Taa çok kim vardı, kızlar mı, çocuklar mı? Bän te tutmam aklımda pek. Ama çocuk vardı aranızda. Vardı, pek çok. Da bana kalsa çocuk taa çok vardı. Bana kalsa çocuk taa çok. Zanaat olarak aşçılıı taa çok çocuklar seçer büünkü gündä, diil mi? Büünkü gündä ölä. Zerä, o zor bir iş. O bilinli, ani aşçı, adam olacek aşçı, o imekleyecek nicä lääzım. Ani karılar için bän bir şey demeyim. Şindi burada milyon vopros olacek. Ne karılardan aşçı mı olmayacek? Yok, yok, bak şindi, ama adam ölä bir neredän çıkmış bu, bilmeerim. Pek çok kinolarda da gösterilär. Var seriallarda da gösterilär, ani adam lääzım aşçı olsun. Ama aşçılık o kolay iş diil. Bän ölä oldu, ani yaşamamda oldu ölä bir aralık, ne zaman bän restoranda da bir parça vakıt işledim. Administrator olarak da bän vardır gördüüm, nasıl aşçılar işleerlär. Karannıktan karannıı, hep ayak üstündä. Onuştan alizdän bu o kadar kolay iş diil, nasıl görüner bir taraftan, ani dä gittin, soanı kıydın, lokmayı kıydın da kaurdun da te senin imän hazır. Yok. Orada sabaadan avşama kadar, düün varsaydı, gecä-gündüz onnar işlerlär. Da karılara elbetki bu taa da zor geler. Adamnara zor da olsa, onnar adam, onnar taa dayanıklı bu işlerä. Onuştan bu o kadar kolay zanaat bir diil. Karılar da yapabileceklär. Kimsey bir şey demeer. Yapêrlar da. Yapêrlar da. Ama alizdän zor. Bän burada şindi Komratta da beni çaardılar işä. Diil bir restorana pak. Adlarını sölämeyecäm, ama çok erä çaardılar beni işä. Erlerdä, neredä çaarmasınnar, 11 saat, 13 saat işlemää gündä. 11, 13 saat, 11, 13 saat sän lääzım ayakta durasın. Sora ertesi günü genä hep 11, 13 saat. Karılara deyni zor olacek. Karılara taşla bir başka kolay iş ayırmaa. Sän bütün gün ayaktasın, bütün gün o kuhnanın dolayında zı-zı-zı dönesin. Hem dä taa sıcakta pişiresin. Kışın islää, ama yazın. Zor. Yazın kuhnada bizdä, biz Germaniyada işlärdik. Yazın kuhnanın içindä 40 gradus, parilka gibi. 40-50 gradusa varınca pinsin. Ani isteer soyunmaa, ep içindä yatmaa erdä. O kadar, o kadar. Pek sıcak da. Bilerim, ani bu iki toplantıylan sizin proektiniz bitmeyecek. Öbür adımınız nesoy? Öbür adımımız bu sürpriz olsun. Ama birkaç gün erkän çıkacek. Birkaç gün erkän çıkacek. Eni bir gözäl bir şou olacek. Eni sürprizlär bekleer hepsini. Onun için dä bän hepsinä söleerim, katılın bizim grupalara, bizim kanallara. Vkus Gagauzii. Angı dildä yazarsanız yazın, neredä yazarsanız yazın, o çıkacek. Ani o kimsecikten saklanmayacek. Onun için dä deerim, pek çok sürprizlär bekleer bizi, hepsimizi. Gelin dä bakın. Biz sanêrım, ani hepsi siiredicilär, nicä dä bän, heyecannan bekleriz bu gözäl proektin ilerlemesini. Çünkü bölä bir eni soluk gibi Gagauziyanın türlü-türlü proektlerin arasında bir proekt. Sanêrım, ani pek meraklı olacek. Hem taa çok-çok-çok yıl yaşayacek bu proektiniz, hem dä bu heyecanınız, hem bu istediiniz, arzularınız bitmeyecek. Bu erdä dä ilerleyecek mutlaka ileri dooru. Elbetki, aşçılık pek gözäl bir zanaat. Bän sanêrım, ani prost yapmamışınız, ani bu zanaatı seçmişiniz. Çünkü siz erindäsiniz, siz beenersiniz bu işi. En önemlisi, insan kendi işini en çok beensin. O zaman o iştä gelecek var. Bir insan pak bir işi yapêrsaydı, onda usta olacek. Bunu çoyu söleer, ani sän gündä 3 saat mı, kaç saat, yap pak bir işi, er gün. Sän bir yıldan, iki yıldan sora mı olacan büük bir master o iştä. Büünkü gündä gençlär, görersiniz, pek düşkün, telefonnara düşkün, oyunnara, internet oyunnarına düşkün, ya da taa bir şey, başka işlerä düşkün. Pek bölä işlerlän zanaatlanmêêrlar. Sizdän bölä bir genç olarak, bir genç usta olarak bir nasaat verirseydiniz bizim gençlerä, nasıl kendisini bulsun genç? Bän düşünerim, ölä ani naş can söleer, ölä dä lääzım yapmaa, oraya da lääzım gitmää. Diil ani bu sölemiş, git, üüren aşçı olmaa, da sän postoyanno sıcakta işleyecän. Net, senin canın çekersä dä git. Git, pişman olmayacan. Senin canın çekersä traktorda işlemää, svarkada işlemää, git oraya. Git oraya. Ama alatlamayın. Hiç taa alatlamayın. Gidin 12-nci klası üürenin, bakalavrı verin, etiştireceniz. İşlemää herzaman etiştireceniz. İşlemää her kerä etiştirecän. Üürenmää, profesiya her kerä etiştirecän. Verin o bakalavrı. Da sora düşünün, nereyi lääzım. Aşçı mı olmaa isteersin? Var технолог пищевых продуктов. Git, hem aşçısın sän, büük aşçı olacan. Taa büük uurda. Da. Bän dä, ani şef-povar olmak için harcadım altı yılımı Germaniyada. Geldim buraya, burada bän şindi şef-povar diilim. Germaniyada şef-povarım, burada diilim. Nedän? Nedän bölä olêr? Bän şindi istesäm girmää bir şef-povar neresäydi, benim kiyatlarım beni şef-povar yapamaz. Yapamaz. Ama Germaniyada bän bir erdä işlediim için, onun için bän orada oldum şef-povar. Büüdüm. O restoranda büüdüm da orada oldum şef-povar. Onun için bän açık-açık kendimä söleerim ki, bän şef-povar. Ki neredä sä dä bän etiştim bän ona. Ama söleerim, kiyat. Kiyat büünkü gün Moldovada kiyat pek, hem dä pek lääzım bir şey olan. Üürenin, bakmayın kimseycä, üürenin, da illä dooru olacek hepsi dä yaşamakta. Hiç pişman olmayacenız, neçin üürendiniz. Dooru. Üürenmää, işlemää herzaman etiştirecek, ama üürenmää var nasıl pek vakıt sora kalmasın iştän. Bizim dä programamız etişer sonuna, ama bizim bir adetimiz var. Biz herbir musaafirimizä bölä programanın sonunda bir-iki soruş sorêrız. Onnar için sizin haberiniz yok. Onun için sizä dä teklif ederim bu beş soruşa cuvap vermää. Onnar zor diil. İçinizdän ne gelirsä, o cuvabı vereceksiniz kısadan, çok düşünmediinän. İlk soruşum: insanda ne en çok seversiniz? Dooruluk. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz insana? По-русски измена. Satıcılıı. Satıcılıı. En sevdii imeeniz hem içmeeniz aşçı olarak, çünkü kim ani aşçı diil, onnarın taa kısa listesi imeklerin, ama sizin geniş, sanêrım, ani sizin dä. Of, şindi aklıma bir ton imää geldi. Bän diilim o navoroçenı insannardan, bän bilärim, tüpüröşkacı, kotletkacı, hem bir stakan şarapçık yanında. Annadım. Sanêrım, ani bu küçüklüktän bir dat, angısı kaldı aklınızda. Ölä. Çünkü çoyu uşaklar pek bu menü beenerlär. Bän var ya, karşı şindi bir milion imää söleyim da, lazanyasıymış da, bilmäm nesiymiş da, gagauzyan da, hepsini, pizzasıymış da, ama ne fayda? Şindi koyun yanıma iyecäm. Ama püre, kotletlän hem dä fincan şaraplan en gözäl. Sizin bakışınıza görä kısmet ne o? Kısmet yok olan bir şey, ama herkestä var ölä bir şey. O, kimsey onu görmeer, kimsey onu annamêêr, ama hepsi onu bekleer. Ölä bir şey. Gözäl. Saa olunuz. Hem dä son soruşum: sizin için Allah kimdir? Allah bizim Bobamız. Allah bizim Yaradıcımız. Allaha inanmasan, pek prost yapacan. Allah o, biz, ya o, nicä söleyim? Allah o hepsi. Annadım. Andrey, saa olunuz. Bän pek mutlu oldum, ani büün sizinnän taa yakından tanıştım. Sanêrım, ani bizim siiredicilär dä taa mutlu oldu. Taa yakından annadılar, ne o aşçılık, nasıl o zanaatta insannar yaşêêrlar, düşünerlär, ne fikirlär geçer aşçıların da kafasından. Saa olunuz, sizä kolay gelsin. Proektiniz taa çok, çok, çok yaşasın, ilerlesin. Çünkü bu gözäl bir iş. Herzaman sevinerim, açan gençlär bir şeylär eni çıkarêrlar bu dünneyä da ilerlederlär. Çünkü, elbetki, bu erdä lääzım ilham. İlham yoksaydı, ilerlämeer iş. Sizä ilham dilerim. Ko hep aveziniz olsun. Aveziniz hiç bitmesin. Proektinizä dä hep ii insannar gelsin, taa genişlensin, taa ilerlesin. Sizä kolay gelsin, ne deyim. Saa olun. Öbür şoumun olduu zaman, o çok yakında olacek, LAF MD çaarêrım bizä musaafirlää, gelin bir çanak imää iyin bizimnän bir erdä. İstärseniz çıkarın, istärseniz çıkarmayın. Saa olunuz. Saa olunuz. Biz sizin teklifinizi düşünecez bu arada. Saa olunuz, sizä kolay gelsin. Saa olun. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnäydiniz. Efirdä "LAFedelim" büük kanalın programamız. İsteerim notalamaa, ani büün bizdä musaafirliktä bulundu bir genç aşçı Andrey Mutaf. Biz büün lafettik onun eni proektin için, lafettik ustalık için. Çok gözäl konular büün açtık. Saa olunuz, ani büün bizimnäydiniz, hem kalın saalıcaklan.